भैया यार, समझा करा यार भैया, 2 रुपया दे दे, कम कम। का चाहता, कंप्लेनिया कइ दी? अरे यार भैया, गैसिये भर के दइ दे, रिफाइंड और समोसा, आलू बाते छोड़ा। रिफाइंड समोसा या आलू हम एक्को नाहीं जानत ही। हम कहत ही अगर कंप्लेन कइ देब तो फंस जाबे, अच्छे से बता देत ही। समोसा बेचना भैया, माछी मिली है भैया, हल्का चीज नाहीं। लेबर रखे आजकल कोनो मतलब नाई न। अइहें न सारे समय से, मालिक होइके हम दुकान चली खोली, जीव बियाइल है यहाँ। पैसा लेके होए तो आइ जइहें, हफ्ते 10 दिन पहिले, मालिक पैसा दइ द्या। मेहरारू कहे है, गहना न बनवाउ, पर गहना बनवा लीस। कहे दुकानी पतरा धरावे, कहे नाहीं। अब यह हवा उड़ जाता है सब। नमस्ते मालिक। नमस्ते, नमस्ते। अरे, परसों आयो त का करे, अबहीं चला आया? अरे मालिक, अकेल मनई अही, अब घरो क त काम करब कुछ। अरे, त का करे फिर नौकरी पे लागा, घरे काम करबे तउ? अरे, कहाँ यार, तउआत है इतना। तउआत का भाई, देखत है तो ई सब सामान उड़ जात है, एक घंटे लड़ाई है सब। हाँ, तो टटिया बांध द्या ना। टटिया बांध द्या। कहे यार, मेहरारू क अपने समझाए पर मनबे ना है भाई, का करी? वैसे तो हुआ, वैसे तो मेहरारुआ बा। मेहरारुआ भाई, बैठा ना, ले ले झाड़ू बहार डावा दुआरे, ऊ सामने। दादा। पहले पूछ का चाहिए भैया यहाँ। का चाहिए भैया? अरे पहिले अंगड़िया तो दे दे यार। एक काम करो यार, एक समोसा देओ। ये एक समोसा? हाँ। मरचा के साथ। अरे देत है स्पेशल मरचा, यह जान ले कि 500 रुपये किलो मरचो है पाइत राजू। अरे यार, बात करा ता, 500 रुपया किलो मरचा है यार, हाँ? अरे मतलब बनवा के ले आई त अइसे जगह से, कि दुकानी मिलत नाहीं मरचा। अरे दुकानी पे नहीं मिलत त का हुआ? कइसे यार तू बात करत है यार? केवल ई मिर्चा ना बनवारिन खियाँ मिलत है भइया, भाई, यह जान ले। अरे बनवारी खियाँ मिलत है त का यार, और कतउ मिलबइ न करे? हमरे घरे यार एक पौवा मरचा धरा है। अरे यार भैया, सबका टेस्ट अलग अलग होत। हमरे खियाँ क मरचा खाइ देखे, अपने खियाँ क मरचा। ए भाई यार, खाए दे हो, खाए दे ना, रखो यार। अरे भाई। मरचा मरचा करे यहाँ अतना देरी से। अरे नाराज ना हो भैया, खा यार। कहो मालिक, मरचो तो सस्ते में ला रहे हम तो। अरे चुप। अरे माछी बैठी रही बे, हड़ा ना पउते। मच्छर काटता है ना। ये जान ले, जादा जबान न चलावा करा पे। तोहका कहे झाड़ू लेके बहरे बहारे। झाड़ुवे नाइ बा। झाड़ुवे नाइ बा। लइ चला जात है घरे, खरीद खरीद लावत रही थे। त का करी, हियाँ धइ दी, जना पड़ोसी उठाए लइ गए। हाँ तो घर बनवाए देखी। अबे बे। ए भाई, ए। अबे यहाँ समोसा से माछी निकारि फेंकत ही, पैसा देब ना, बता देत ही। अरे यार भैया, दरअसल जानत नाहीं ना। ए मर्दे, मारा पूरा यार दिमाग खराब कइ देहे। अरे यार, खाए ला, किस्मते वाले के माछी ओछी मिलत है। अरे यार, मारे एकदम नाश कइ देहे, मन खट्टा होइ गया यार। ले जा ते, कुत्ता का खवाओ भाई यार। अरे यार, हे भैया, हे 2.5 रुपया दे दे बड़का भैया यार। अरे बोहनी के पहर है भैया। देखो भाई, माछी निकल गया भाई, हम कंचित फूड विभाग वाले कंप्लेन कर दे तो तुम्हारा समोसा तेल ले चला जी। अरे यार, ना भैया, भैया यार, समझा करा यार भैया, 2 रुपया दे दे, कम कम। का चाहता, कंप्लेनिया कइ दी? अरे यार भैया, गैसिये भर के दइ दे, रिफाइंड और समोसा, आलू बाते छोड़ा। रिफाइंड समोसा या आलू हम एक्को नाहीं जानत ही। हम कहत कि अगर कंप्लेन कइ देब त फँस जाबे, अच्छे से बता देत ही। समोसा बेचना भैया, माछी मिली है भैया, हल्का चीज नाहीं। अरे यार भैया। कहो मालिक, बासी रहन का आय? का? अरे समोसवा में बासी त भरे रहे आलू ये का? बासी नाहीं भरे रहे, ताजा भरे रहे, पता नाहीं कहाँ माछी पड़ गई रही। तोहका कही सबेरे आज दुकान खोल देवा करा, नाहीं 10 बजे सुसुआइ के उठबू। अरे तो ढाँक के रखे होते ना पड़त। ढाँक के रखे होते ना पड़त, अब का करी बे? अब तो गए 5 रुपये, हम तो आपन पूरा तनख्वाह लेब। के? अबकी जब तक यहाँ आरी आरी दिवाल घेराए के पटरा न धरा लेब, तब तक पैसा के नाम न लेहा, बता देत ही। अरे तो का खाब हम? आय? एक समोसा डेली खात ह, उहे खाए के रहा। तब हवा चलती है, देखत है कइसे संभारी है का सब हम। अरे तो फिर हमका का सुनावत है? हमका का सुनावत है? दुकान वइसे ना चलत है आज, तनख्वाह लेके मुँह बाइ देहे यहाँ। काम करते ही है। का कमवा किहा है तू? आज लेट हो गया बस। लइ ला कपड़ा अउ सब कुर्सी पोछि डावा। लेट से आए बाटू तू। एक्को ग्राहक आए नाहीं अबे तक, बोहनी नाहीं भए एक्को रुपया कइ। तो का हमरे वजह से ना आएन? अरे त फिर अब जबान लड़उबे तबहीं पटर पटर मरबो करब, यौ जान ल्या। का रे, तोका हमार जैकेटिया मिली है? तू तो कहे कपड़ा से पोछा। अरे पिछुआ जौन कपड़ा रखा जात पोछे वाला ओसी। हमका का पता? बेढंग का काम करबे तो हुलो जाबे, यह बताइ देत ही। जय राम काका। जय राम भैया, और बतावा? बतावा का दी, चाय बनाई कि समोसा खवाई कि चुर्री पास्ता उस्ता खाबे? ये सिलेंडरवा का रुपये किलो है? अरे यार सिलेंडरवा ना बिचात काका, ओपा हम समोसा छानी थी। अच्छा, पर छाना तो है। हाँ। हम जानी यार बेचत है तू। अरे राजू, नाहीं यार। हाँ। बतावा, चाय बनाई? हाँ, एक ठी चाह बनावा। हाँ, पर काका जानता है? हाँ। केतलिया यार बिचाइ गए हमार, चाह ना बन पाए भाई। तब का बतावत ह, चाह बनाई? अरे यार, दरअसल जानता है, सुध ना रही यार। हाँ। मेहरारू गहना बनवावत है ना। हाँ। हाँ, त केतली बेच के जौन आटा। उहे पुड़िया छाने वाली दे देते, हमका ले जाई। अरे यार, ई छन्ना, यामा समोसा छानित काका। यार, सब तोहरा याद का खरीदी हम? समोसा ले लिया। हाँ। मरचा है, इहे जान ले, सेव समोसा, दाल, चावल, पास्ता, नमकीन, इहे सब ले यार, लेते हैं। जितना समोसा, जितना पास्ता रखे ह, एको लड़का हमरे ना है ना, सब बड़ा बड़ा है। अरे काका, हम तो कहत है लइ जात है यार, जौन गाँव के लड़कियन का खियउते है। लावा दे। बाबा ले लेते हैं, मन कर दे देते हैं। का? पास्तवा। खाली तोहका दइ दी। एक बात बताइ देई, ग्राहक के साथ लंठाई न करा करा। तोहरी खातिर खात कमात ही हम। अरे। तू तो कहा गदेला ना, हम तो गदेला ही। भाई, देबे घूरा, घुसुर जाबे जमीनिया में वहीं ज्यादा। काका, काका, गरमाना, कै ठे दइ दी? कहाँ गरमान है यार, नहाए है, जड़ात ही कि। अरे हमार का मतलब, कै पैकेट दइ दे? दइ दा चार पाँच ठी। चार पाँच ठे? हाँ। कितने के है, पहले का बतावा? 5 रुपया के एक ठे काका, 25 रुपया के पाँच ठे दे। 25 रुपया के पाँच ठे, चला गया। ले। एक, दुई, तीन, चार, पाँच। अगर काका जो ना तो गाँव में लड़के ना देखाए तोहरे ना, ले आज फिर हम इनका दइ दा, हम अपने लड़के के दइ देब। कितना से ले जाइए था? अरे यार, हाथे लइ जाब काका। का हो, पाँच बोरी यह, कइसे लइ जाई? पाँच पैकेट हम। चली काका, पहुँचवा दी का? चुप्पे बैठा रहो, बताए। का? मारा था, अंदर से परेशान करत है, हम कहते हैं। अरे, तुहन तो कहा था कैसे लइ जाई, हम कहे पहुँचवा दी। भाई, भाई, देख, सदा को कह दिए, जा गिरबे, जाने कि नाहीं तू। बूढ़ बुजुर्ग के सम्मान करा करा, ग्राहक भगवान समान होते हैं। बहस करबे, तोड़ देब हाथ गोड़। 25 रुपये भाई। रुक जा, बीड़ी रखा था छोरा जी ने का। हाँ। एक काम कर, जा एक बाल्टी पानी भर लाव, ले। जा जल्दी। बैठे बैठे हियाँ। चला जाया, आँख ना देखाया। हाँ, ले। काका, पाँच अउर। 5 रुपिया परोक ले ले, हाँ भाई। चला ठीक है काका। आया भैया, ताजे ताजे गरम समोसा। एक मिलक पानी लावे भेज दे, पता ना कहाँ रह गया, अबे तक अउबे नाहीं भवा। ए चाचा, एक समोसा देता हो? का कहा हो? चाचा। अरे यार, हम तोहका चाचा लागत है? तोहरे उमर के अही। अच्छा, बताओ, शादी तो होइ गइ बा? हाँ भैया, हो गया है। आप तो भैया से चाचा ना बन गया। अरे यार भैया, अच्छा छोड़ सब बात, का चाही? एक ठे समोसा दे दे, अउ का? समोसा, राजू ले आ यार। ले, हमरे खियाँ के स्पेशल मरचा रहत भाई, ले। नहीं, ये नीचा मरचो दे दे, बहुत तीत होइ जाए। अरे यार, नहीं भाई यार, खाइ के देखा, तोहरे सबके जउन घरे मरचा रहत, उ अलग रहत, ई मरचा अलग आटे। हाँ, मरचा अलग है, ढेर के दे देत है, कतउ हो बीते। अरे नाहीं, खाइ के देखा भाई, स्वाद देखा, बनवारी के समोसा के स्वाद। एस तरह समोसा कतो मिलत नाहीं। हाँ यार, तो समोसा बढ़िया बाटे। हाँ। ई बता, तू बनावे था कि मेहरारू? अरे यार, दुकानी पे हम बैठा ही, हम बनउब कि मेहरारू हमार? गजब के आदमी है यार। अच्छा, नहीं, खानो वानो में देखा मेहरारू बनवा तो बहुत अच्छा लागत है ना। एक बात बताई भाई, मेहरारू के ऊपर तो ना जाया हमरी। हाँ, मेरे ऊपर ना जाते हैं। हाँ, अब जानता हो? हाँ। परसों गए रहे मुराई के दुकानिया पे। अरे राजू, हमका भूख लाग रही, उस दिन आप दुकान ना खोले रहे। अच्छा, अच्छा। हाँ, हम कहे जाई यार, दो समोसा खाइ के पानी पी ली। गए यार भाई, जानता है, जैसे समोसवा देहेन यार, हमारा जियरा जुड़ा गया। का बा समोसा में, कहे जियरा कैसे जुड़ा गया? अरे यार, जानता, उनका समोसवा तनिको स्वाद रहबे ना भा राजू, आलू ढंग से मिलाए ना रहेन, मोइन ढंग से देहेन ना रहेन, ये जान ले, 10 रुपये के बात रही, खाए, नहीं खाइत ना हम। जाए देखियो, अभी वहाँ जे बाटेन, उससे समोसा बनवत है ना। हाँ, अउ फिर जानता है, एक दिन के बात और सुना। हाँ, सुनावा। चला गए रहे राम अजोर खियाँ। हम कहे जाई ओनके खियाँ चाह पी ली। अच्छा। इहइ जान ला भैया, चाह जान ला कोल्हरे में देहेन ना, तो देखते मान तो खोपड़ी सनक गए हमार। का भा, ओमें दूध ना डाले हन का? दूधवा डारे रहे राजू। हाँ। चीनिवे डारे के भुलाइ गे रहेन। ए यार, तब की यार, एक तो तू न अच्छा बनवत है यार। अरे यार, हमरे टक्कर के क्यो नहीं ना यार भाई, यही ताईं तो हम सक्सेस ही और क्यो सक्सेस नहीं है। तो फिर ये एक लच्छी चूरिया दइ दिया। हाँ। ठीक है, एक लच्छी। हाँ, पूरे एक लच्छी। दू, चार, छः, सात, आठ यार भैया। ठीक है, एक कापी पैसवा लिख लेबे, सही रहे। अरे यार भैया, ये आदत ना नीक लागत, जही ना आवत है लिखाइ देते हैं। राजू, हमरे लड़के बच्चा मेहरारू है, जनते है। देखा भाई, ई भिखारी हम मांगे वाला अच्छा ना लागे ना, हम दी थी, एक बेरे इकट्ठे दी थी। अब ये बताओ, हम दुकानदार भिखारी होइ गए यार, पैसा मांगी त गुनाह करत ही। नाहीं, मतलब चिल्लर उल्लर देना चाहिए यार, सीधे देबे 1000 के नोट। 1000 के नोट? ओ, बड़को 2000 के नोट। 2000 के नोट यार बंद हो गया है भाई, कौने दुनिया में जियता? चला ठीक है, 500 ले ल्या यार, का बताई। चला ठीक है, ऐसे करे, थोड़ा जल्दी कह दे, हाँ। कौनो दिक्कत ना बा, हमका दे दे रास्ता, हम इनका घर पहुँचा दे। ठीक है, ठीक है। चल जा। भैया, भैया। आजा राजू, का करबे हो? देखिए, ता इज्जत रख ले। इज्जत ना रख लू, लाइतन दुकानिया हमका दे देतन तो ना सही रहत। ओका ना कहत ही, पनिया लाई ना कह कि कुछ तो का झगड़ा उगड़ा करे के। गड़ाइ ले नाहीं लउबो ना करब से पानी, इतनी दूरी जाए क पड़त है। अरे यार, गुस्सा ना यार, तू ही तो एक्के बाटे जौन हमरे दुकानी पर आज तक टिका है, अउर क्यो टिकते ना रहेन सारेन। और का, जब इज्जत न करब त के टिके? अरे यार भाई, बुरा ना माना करा बात ही हमरे यार, तू यार भाई, छोटी छोटी बात के लाई, ले एक समोसा खा, दिमाग ठंडा हो तो पहले। देखत है ग्राहक डील करे के तरीका। अगर हम दुकान पे बैठत होइत ना, अबे तक हमार दुकान बढ़ गया होत, हुआँ चली गए होत।